छोरा, थारू गेंदड़ू आई गयू, बाने फोकी जागा छोरा। ना दो, मारो गेंदड़ू दो फटाफट। अबे मत फेंकजे, आखो दन गेंदड़ा देवा ने नी राखूं, अबे बाने फेंक दूंवा। फेंकूंगा, पेला मने रिप्यो दो, पेप्सी खावां मु, पेप्सी खावां। का रे नाना, तू स्कूल नी गयो कई? थारे तो परीक्षा है नी, स्कूल जा कोनी? मने तो बाई ऐसी की, तू मत जा स्कूल, आज कई बात नी, काले जाजे। भणी लो, भणी लो, ने बोकड़ा सराना पड़ेगा जाई ने। हाँ, बाई की तो नी जाऊंगा मु अबार। का रे धनिया, थोड़ी घणी बीड़िया तो पा, या बेवड़ी तो राख्यो, सा रू तो पुसी नी रो थू ने। सा कई पुसायो बा, हवेरा मिनकी आई तो दूध तक ढोरी गई, तो मने सा पीदी कोनी, अबार ले मंगाना पड़ेगा सा भी दूध। मिनकी नी ढोरियो, दूध तो थड़ा ढोरी ने, मिनकी क्यों ढोरियो? थड़ा ठोकर लाग गयो, मिनकी वेरे नाम ले दू ने। तने कई ना कई मिनकी ढोरियो है। कोनी बाई, कह रही थी यार, बज्जी ढोरियो हगरू दूध, लिपड़ लिपड़ कर दू सब। का रे, गऊं हाउ कटी गया थाके? कोनी हो बा, दानक्या नी मल रहा, पैहा घणा लई रहा, तो काटांगा, घर घर रा काटांगा, और कई करां। अरे, दानक्या तो घणा मल जा, मने को, मु कतरा दानक्या लाइन दऊं अबार। कोनी हो, तलाश करवा ने गयो तो, वो रामो भी घूमी रो दानक्या वाते, दानक्या नी मलिया। वो मने कही रो तो, दानक्या वे तो होजो यार। हो, आका गाम वाला ने दानक्या मले ने, थड़ा दानक्या नी मले हैं। हाँ, ने आका गाम वाला कटाड़ रा गऊं, ने थे गऊं जुल्लाड़ो गऊं, खेत में आठ आठ दस दस दिन तक। ओ हे, कतरू काट लागा घर घर रा भाई ने। ओ घर घर रा तो काट लोगा ने मांदा वई जाओ, जे देखूं हम। अरे, वेंडो मत वण, कर ले थोड़ा घणा दानक्या, तो कई वेगी कटी जागा। न्यूंज तपता में करे, मांदू वई जागा, पेला ही खूब कर ली तू काम ने। सोरा, फोड़ू गेंदड़ी, वायसू वई रो है। आखी रात हाउ नी रही रो है। थापड़ पड़ा, हुद्दू कर दूंगा। अरे तो आई गी गेंदड़ी, दई दो के वेंती। हाँ, मारी गेंदड़ी दो, मारी गेंदड़ी दो, मारी गेंदड़ी दो। अबे आई गी है तो फोड़ी ने फेंक दूंगा मु। आई अणी ने सावे, लाग गई मारे हाथ में। अबे तो दई दी है, फेर आई है तो फेर फोड़ी ने फेंक दूंगा मु। सोरा है, गेंदड़ी खेले है, कां फोड़े, पया लागेगा नवी लावेगा तो। अरे बेटा, क्यां जाई रो तू? मु स्कूल जाई रो, स्कूल। का रे कप्पू, तू नी आई रो स्कूल? ए, मारे घरे सब गऊं काटवा ने जाई रा ने, घरे कोई कोनी, हुन्नू रे, एड़ी वाते मु नी आई रो। का रे बेटा, थारा कटी गया होकरा गऊं? मारे तो गऊं उधड़े दई रा के, सब दानक्या काटे ने, मारे तो कई काम ही कोनी, बस चाय दो ने आई जाओ पाछा। आ चाय रो टेम वेगा, अतरे स्कूल ते आई जाऊं भणी ने, ने दे आऊंगा चाय। कई काम कोनी, काटे परबारा, उधड़ा दई रा क्या। ए, मारू पूछे तो कह दिया, गऊं काटी रा ने, घर कोई कोनी, एड़ी वाते काले आवेगा। काले कई आवेगा, परीक्षा शुरू वई री का रे, ने गऊं कई काले कट जागा थारे कई। मलक दन दा, 5-6 दन में परीक्षा निपटी जागा, न्यू फेल वई जागा तू, हाउ। का रे बेटा, कदी परीक्षा अड़ी री? काल ते परीक्षा शुरू है ना, आज प्रवेश पत्र देगा ने। ओ भाई, जा नाना, थने तैयार करू, तू ही जा, नी तो तू न्यूंज रही जागा, अड़ी गऊं काटवा काटवा चक्कर में। आपड़ा तो खुड़े जा, यहाँ वे तू वेगा काम, सब वई जागा। हाँ, मने जल्दी तैयार कर दो। ए, तू रुक जा रे, मु यहाँ जो अपा रहा हूँ, 2 मिनट में तैयार वई ना आ जावां। कई करनू मत, कपड़ा चेंज करना। ये हाथ मुंडा धोई ले फटाफट, देर वई री है। चल वई गयो तैयार, मु तो साला गई। का रे, बस्तो वस्तो नी लई रो तू? बस्तो तो उन्हें पिंटू रे पड़ा तो, मु उन्हें अंडे जाऊंगा, लई लांगा वहां से, उन्हें घर थी। ओ बाई जी, मने 10 रुपया दे दो, मैं लाल और काली लीड लानी है, परीक्षा है। यार नाना, मारे कन तो पया कोनी ने। के काले तो दूध रो हफ्तो आयो ने, पया कोनी, पया क्यां मिले फेर? अरे पया तो है, पर मारे कन खुला कोनी है, 500 रो नोट है। अरे तो खुला तो कराना पड़ेगा 500 ने और, अड़ी रे परीक्षा है, 10 रुपया देना पड़ेगा। हाँ नाना, धनिया, देना पड़े पया तो, लिखे कईयो फेर? अबार तो बैठो बैठो कहे तो स्कूल नी गयो, स्कूल नी गयो, स्कूल जावा तो सामान भी सहीजे। वा, ले, ले जा पैसा। कतरा दे रहा पया? ये लादी क्या, मारे कन 10 रुपया था। अबे क्यां ते ये 10 रुपया? कई लापर बोले, कई लापर, लापर। अरे नाना, घणो सिम्मण है रे तू तो। वा, ले जा, अबार 10 रुपया ले जा, फेर थने दूंवा, तेरे मैं ते स्कूल ते आ जागा न दूंवा। लांदो पे रुपया। जतरा लागे अतरा लगाड़जे न पसा लाजे। अरे 5-5 रुपया की दो लीड आवेगा, 10 रुपया, तो कई मने सड़ेगा और, कई अटरम सटरम लावेगा। अरे बेटा, थारे देवाड़जे लीड। मारे तो एक पैकेट लाइन मेल रा है क्यों पूरो, लीड और लावा री जरूरत ही नी पड़े। ये अस्तर वे, अस्तर सोरा पढ़ावा लावे पहला सामान। बस्तो फाटी गयो, महीना थी कही रो के बस्तो लाओ, बस्तो लाओ, तो थेली रे वीन दे दो, पर बस्तो लावा री फुर्सत नी मिल री। तो साल साल, स्कूल टाइम वई जाए, चले। धनिया, सोरा ने भणावा तो पया भी लागे, देणा पड़े। ओ दाई जरा ने करी जरा ने साली रू, सोरा तो वगाड़ा ही तो लेटा, आज दोन काले कयो कर ले। अब मु जाऊं सिंतरा धोऊं, वाड़ा री वाता होने कई करां।